هذه 8 دوانم. يوم تكون المواسم زينة بالحصادات، يوم تكون المواسم ضعيفة نعمل بدينا مشان التبن، مشان هالشعير نعطيه للحلال. ما اجى مطر السنة ما شاء الله. هذا سقي، سقيناه من ثلاث أربع ميات وميتنا قليلة. المناجيل هاي من زمان، يعني مشان الحصاد، هاي خاصة مشان الحصاد. أول أجدادنا كانوا يستعملون المناجل، ما ينحصد غير بالمنجل. بالإيد صعب، يعني الأرض قاسية. الحصادة أريح. وشنو أقول لك زاد؟ إنه الإيد مشان، إحنا أقول لك مشان التبن، أما لو بالحصادة ما يطالع تبن، يمشي بدون تبن، بس يطالع هالشعيرة. وإحنا مكسبنا الشعير والتبن. أنا فزعت بنات عمي جو يساعدوني، هم من غير يعني جرية، وجو يساعدوني مشان تنخلص قبل ما ينشف يعني زيادة ويهر. والله يوم نشتغل النسوان كلها تجي تساعدنا، يعني الفاضي يجي يساعد الثاني. هاي فائدة المنجل بس مشان الحصاد يعني.